जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। हमन आए हों चुनाव क्षेत्र में और हमारे बीच में है विकास सिंह ठाकुर और भानु प्रताप जी ठाकुर। तो चलते हैं, वो लोग का क्या मन है इस बार चुनाव में। चलिए। तो हमन आ गए हों दोनों के बीच में। त आप हमर जो हवे सवाल ला मैं अभी पूछूं अभी। त मैं हा आए हों भानु प्रताप ठाकुर जी के पास, जो 10 साल से चुनाव जीतत हे। त ये साल का हवे एकर, मतलब चुनाव के बारे में, त मैं, हमन पूछबो। दाऊ जी, पहले तो जय श्री राम। जय श्री राम। तो ये बार का हवे आपके चुनाव में, घोषणा में? घोषणा में, घोषणा तो करे जरूरत नहीं है। हमन इसने जीतत हन। काबर? हाँ। 10 साल राज कर चुके हैं। हाँ। हमन डरने वाला तो नहीं है। ऐसे का? हाँ। अरे। अरे, इसने हमन निकलत हन। हाँ। हाँ। तो आपके विपक्ष में हावे विकास सिंह ठाकुर, तो ये तो अच्छा है, बहुत ही मतलब काम करे है। नहीं, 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 वो तो अभी आइसे यार, हमन 10 साल तक के अब तगड़ा जमा के रखे हन, अपन इमेज बना के जमा के रखे हैं। जी, जी। हमला कोई हरा नहीं सके। ऐसे? हाँ। अगर मान लीजिए, मतलब, ये बात है, हार गई ता? हार गए तो गोली मार देबो। हाँ, नहीं, मतलब गोली खा लेबो कि थोड़ा हार्ट अटैक नहीं आ रही है, मतलब गोली नहीं मारा। हाँ। हाँ। और, और का मतलब? हम? हाँ। देख भाई, आजकल का है, हाँ। शराब ला अब हमरे बढ़ा रहे हैं, तो जी, ऊपर दिक्कत नहीं है। हाँ। अरे, तो एक बार शराब ला कम कर देबो यार। कभी मतलब का कर? ज्यादा ज्यादा यार, एक आध पाव कम कर देबो। बस? बस, और का है? और, और? एक पाव, हाँ। हाँ, हाँ, और? और का, कुकरी के दाम थोड़ा सा ज्यादा है। हाँ। चल, चल, नहीं है। हाँ, हाँ। तो सब जनता मन ला चाहिए ना। कुकरी खाथे त का करबो, ओला कम कर देबो। त आप मन जनता ला मतलब कुकरी और मतलब दारू दुहा? बांटबो, कुकरी दारू बांटबो, तबे तो हमला वोट दिही। आज के डेट में जनरेशन वही आ रहा है, कुकरी है, दारू, ज्यादा है तो साड़ी, महिला नहीं लगी। जी, जी, जी। क्या? हो गए वही, बस हमारे छत्तीसगढ़ में तो वही आ रहा है भाई, कुकरी, दारू, साड़ी, जीत गए हमन। और कुछ मतलब जनता के लिए कुछ एकर भविष्य बर कुछ करहू आप मन? भविष्य का है यार, जब 80 रुपए है दारू, हाँ, तो ओला घटा के 60 रुपया कर देबो। जैसे? भविष्य ऐसे बन जी, काबर यार, 90% आदमी दारू पीथे। हाँ। तो ओला कम कर देबो। हाँ। तो ओखर से ओखर कम से कम बैलेंस कम होही, कमाही। तो कमाही भी बढ़िया, अब फ्री में खाही। ठीक, ठीक। 60 रुपए कर देबो दारू, जीत देबो जी। ता हमर जनता मन का बोला साहब मन, अब मैं जावा सन विकास सिंह ठाकुर के पास। जय जोहार। त जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। अब मैं आए हों विकास सिंह ठाकुर के पास। अब एकर का हवे, अपन मतलब जनता बर का सोचे हवे, तब मैं जावत हों पूछे बर। नमस्कार विकास जी। नमस्कार। त क्या है आपके इस बार के चुनाव में? चुनाव एकदम छोटे से घोषणा हमर बनाए हन, लेकिन हमर घोषणा जो है आम जनता, आम पब्लिक बर बनाए गए है। हाँ। जैसे कि दाई मन बर पहली सोचे गए हन, जैसे कि अभी का है कि उज्ज्वला गैस हमर प्रधानमंत्री के अंडर से निकाले गए है। हाँ। तो बीच में चला जैसे कि 1200 रुपया हो गए, 1300 रुपया हो गए टंकी, दिन ब दिन महंगाई बढ़त हे, कैसे हमन चूल्हा ला बारबो या कैसे ये करबो, ऐसे टाइप के चलत रहिसे। तो सबसे पहले फोकस दाई मन बर ये रही कि ओकर जो गैस सिलेंडर के रेट है, ओला सीधा हम आधा करबो, सीधा सीधा 500, 600, 700 रुपया। और सब्सिडी भी पहले ये मिला जैसे, उसी टाइप से सब्सिडी घलो किसान मन के चालू कर देबो। एक तो ये रहिसे। और और अगर आप मतलब चुनाव ला मतलब जीत जावत हो, तो आपके पहला मतलब प्रथम कार्य, आपके मतलब सोच और आपकी मतलब जनता बर का है? वही दाई मन बर पहली जेन बताएंव तेन गैस चूल्हा ला आधा करबो। दूसरा पेट्रोल पे जो महंगाई मन भी कहथे कि युवा मन जैसे आना जाना में तकलीफ होथे, तो 110-20 रुपया पेट्रोल के रेट दिन ब दिन बढ़ते जाते हैं। तो पेट्रोल के रेट फिर से वही 90 रुपया, 100 रुपया, लगभग 90 रुपया तक के रखबो। और दूसरा युवा मन आजकल जैसे कि पढ़ाई लिखाई बर यहाँ जातन, वहाँ जातन, तो उखर स्कूल मन में जैसे शिक्षक मन के कमी होथे, तो शिक्षक मन ला भरपूर लाबो और उखर पढ़ाई लिखाई के बारे में थोड़ा सा, विकास के बारे में ध्यान दे जाए। त यहाँ के जनता ह मतलब भानु सिंह ठाकुर को अच्छा मतलब पसंद करत है। त आपका कुछ मतलब बोले बर चाहत हो? तो वैसे ही कि अब 10 साल ले जीते हुए आए प्रत्याशी, देखा वजह से लगत है, जैसे कि हमर घोषणा पत्र से जैसे लगत जात है ना, तो हमर आदमी ऑटोमेटिक जानत है कि वो जो ही हमारे साथ, वो आगे से निकले थे। विकास जी, आपके मतलब कि फर्स्ट वाले में तो वो मन दारू बांटत हे, मुर्गा बांटत हे, तो आप मन का बांटबो? तो मैं का है, महिला मन ला ज्यादा है करना हमारा प्रोत्साहित। तो महिला मन ला जैसे हमन विश्वास दिलाबो कि आपके गैस से बिल कम होथे, पेट्रोल की बहुत ऑटोमेटिक, जेन दारू वाला है, तेन मन ह तो पीही, लेकिन वो पीही और देवे नहीं दी हमला। हाँ, काबर कि वो ना समझ के खाथे सबके ला, लेकिन देना कोन ला, वो मन ला अपन बना डाले रहते। हाँ, हाँ। तो यो जेन ज्यादा है, तो युवा मन समझदार है, हमर दाई महतारी मन घलोक समझदार है, और बढ़ चढ़ के हिस्सा ली। हमर मन के, पीही खाही दाऊ जी के ला, हाँ। लेकिन वोट लगभग हमरे मन। आप ला दी। तो जनता आप मन का सोचत हो, ठीक है, कि विकास सिंह ला दुहू कि भानु प्रताप सिंह ला दुहू? ता देखबो हमन का होवत। भानु प्रताप ठाकुर जी, हमारे विकास जी तो अच्छा अच्छा मतलब घोषणा रखे हैं, एक से एक रखे हैं घोषणा। आप बताओ ना, हाँ? कुछ आप कहना चाहते हैं? बोलो सर। तैं मोर बेइज्जती कराथस। कहाँ? हैं, अब वो मेरे गिर है, अब मोर बेइज्जती कराथस। तोहरा तो आदमी बना दूं। नहीं, इसे मारियो। ये थोड़ा गुस्सा में आ गए, मैं जावत, जल्दी भाग जाओं मैं। हैं? तैं मोर से बराबरी करबे? 10 साल से राजनीति करे हुए हमें। और तैं ह, घर में खपरा नहीं खा बर, 2 एकड़, 1 एकड़, आधा एकड़ खेत नहीं, फिर मोर बराबरी करबे? 10 साल, 20 साल राजनीति म असनेहे म नइं आय हंव, असनेहे म राजनीति म नइं आय हंव। जब आय हंव, तब आय हंव। जनता मोला चुने 10 साल बर। अब तैं, तोर ओ नइं हे कि मोला तैं हरा सकत। दाऊ जी बने कहाथे, मोर बर खाय बर एक ठन खपरा नइं हे, रहे बर घर मकान नइं हे, कच्ची घर हे, कोई बात नइं हे, लेकिन मोला आम जनता चुने हे। आम जनता बर मैं अपन काम, अपन जोन काम बर, दायित्व बर मोला चुने हे ना, ओला मैं अपन बखूबी करहूँ। जय श्री राम। दाऊ जी, दाऊ जी, कुछ सेवा हम लोग के लिए बताइए। एक काम करो। हाँ दाऊ जी। दू ठी पेटी दारू ला। हाँ दाऊ जी। घर घर जाके। हाँ दाऊ जी। घर दुआरी में जाके। हाँ। हर घर में हाँ। जाके बांट के आओ। और हम लोग का बचेगा? है ना तू हमारे घर में? वाह। है ना खम्बा? हमारा चाहिए तो। हाँ, हाँ, चल। मिलेगा, मिलेगा, चलो, चलो। चलो रे। चलो। लगाओ ना, लगाओ ना का। अरे। इधर आओ, इधर आओ। वाह। जब तक सूरज चांद रहेगा, तब तक भानु प्रताप बर्बाद रहेगा। का, का, का? नहीं। बोल, बोल। जब तक सूरज चांद रहेगा, तब तक भानु प्रताप जिंदा रहेगा। हाँ, ये। चलो। वोट दे जी, वोट दे। दरवाजा खोल जी। वोट दे। वोट देबे। का? वोट, वोट। कहाँ वोट दोगे? दारू दूहूँ तो दारू। हैं? हाँ। 500 दूहूँ, 500। 500 दे। हाँ। वोट देबे मोला, वोट। अरे काकी। रखे तो का? ए हो, कहाँ मांगे लागेन हमन हो? वोट देबे, वोट। वोट, वोट, वोट। हैं? कौन नोट गलत दे बनना? अरे वोट जी, वोट। 500 हे जी वोट के, 500 ना। वोट देबे जी, वोट, वोट। हाँ। चल यार, भाई। चल, चल, चल। पाँव परथंव कका। अरे बेटा, खुश रह बेटा, खुश रह, खुश रह। चिन्हत हस नहीं? हाँ, हाँ, वो तो, वो इसमें विकास ठाकुर। हाँ, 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 बेटा। हाँ, हाँ। ये बार के चुनाव में खड़े हंव। हाँ बेटा, हाँ, बढ़िया, बढ़िया। ठीक हे। हाँ बेटा। अउ पेंशन वेंशन मिलथे, नहीं मिलथे अभी तुंहर मन के? पेंशन? आथे? हाँ बेटा, आवत हावय अभी। आवत ना, ते बार कम थोड़कुन पड़थे पेंशन वेंशन ह। कम पड़थे बाबू। कम पड़थे नहीं? बहुत कम पड़ जाथे। नान नान लइका मन हावे, अब कहाँ होथे। तो भाई, ए बार के प्रस्ताव में रखे जाही आपके चुनाव में बा। हाँ बाबू। हाँ, तो ए बार जइसे 300 मिलत होही ना, त 500 रुपया ला री करबो। हाँ, हाँ। ठीक हे? हाँ बाबू। अउ सब बढ़िया नहीं, तबियत भी बढ़िया? सब बढ़िया हे। अउ घर में सब लोग लइका मन सब बढ़िया हे? सब बढ़िया, सब बढ़िया बाबू। धान, धान, धान होथे। हाँ, ना, धान? धान, धान। धान के रेट ला घलो करके अच्छा से रख लेबो। हाँ, हाँ। अब एकमुश्त में आप ला पूरा धान के पइसा ला देबो। बीच बीच में आवा अइसने नहीं, दवाई बर अलग, हाँ, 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 हाँ। धान बर अलग। हाँ, अइसे तो दे रहे, वइसे कोई नहीं हे। बारदाना आपके समय में पहुँचही। हाँ, बाबू। 3100 रुपया एकमुश्त आपके जतका भी हे ना धान के, हाँ। एकमुश्त आपके अकाउंट में, खाता में जमा कर देबो, ठीक हे? हाँ। अउ कोनो बात के कहीं नहीं हे ना? हाँ। ओ, सुबह सुबह कोन अइसे थोड़ा मतलब अटका अटका रहिसे? दाऊ जी के बात करत हव? हाँ। हाँ, वो खड़े हे ना चुनाव में। वो भी ओकरे करे हे? हाँ, ओकरे में मैं खड़े हंव। वो ह, निपोर के। हाँ जी, वो ह कुछ नहीं करे वो ह। अरे बस मोला गा तो बोलिसे दारू का कुकरी दी बोल सके भाई। अउ नहीं दे हे अभी तक। पूरा लइका मन ला बर्बाद करा दिन दाऊ जी। हाँ। तभे तो हमर लोग लइका मन पूरा बिगड़े हवय, देखेस नहीं, जगह जगह जाके सीसी ह पड़े हे। हाँ बाबू, ये बात तो बोले। हाँ? ता वोट में हाँ तोला दूँ। काका, तोला दारू का जरूरत हे यहाँ उम्र में? हमर लइका मन लोग बिगाड़ा दारू, दारू, हाँ, गली गली चौराहा चौराहा म दारू खोल दे हे। हाँ, हाँ। ये मन ला ना बंद कराबो। हाँ। ठीक है? तो बस आपके आशीर्वाद ही, हाँ, हाँ, हाँ। आशीर्वाद लगी दाऊ जी ना। काका जी। हाँ। ये साल एला वोट देबो हमन। अच्छा हवे, है ना? लइका मन ला भेजे हों, भेजे बर, जावा रे, बांट दुहू कहिके, खुद पी पा के मत घुलंड जाए। मोला तो चिंता चक गे हवय, विपक्ष अच्छा काम करहूँ कहिके आश्वासन देवत हे, इदरी मोर नइया ह पार होही कि नइ भगवान। चल देखंव टूरा मन कति बर हे, वोट मांगे ल अउ जाना हे, कोनो मिल जतिस सियान त पाछू पड़ जतेंव, मैं सोचत हों। चल देखथों कहाँ हे टूरा मन ह ते। बाबा, अरे मिल गे, मिल गे। हाँ। अरे वोट दे बे। अरे रुक, जावन दे मोला। बोल, बोल। जावन दे मोला। अरे। अरे। करा दे ना। अरे बोल दे। जोर से लगा दे बोला। अरे दिखा दे रे साला। बोल मेरे भाई, बोल। अब आही रे यार। अरे बैठे लगथे यार एकदम। साला काम कर दे साले। हगे बहुत दिक्कत बुलाया। छी यार, का खा एकदम बस मुरई जी मुरई बस्साय। का बता, 5 साल बर अइसना करे ल पड़थे। 5 साल अगर मैं घुमाहूँ, आगू पाछू और बइठे रही, तभो ले मैं ओला भाव नहीं दों। अभी मैं भाव खा लेत हों, अब कइसे करबे? जीते बर हे, कुछ तो करे ल पड़ही च रे भाई, कुछू में बइठे ल पड़ही। अइसना हे ना, राजगद्दी म बइठथों, अइसना जगह म बइठे ल पड़गे। का बताओं रे, चल देखत हों, 5 साल बर तो वही छरा। झेल लेथों। आगे, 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 आगे बाबा। बाबा। हाँ बाबा। वोट दे दे बाबा। हाँ बाबा। सुन ना। सुन तो। हाँ, हाँ। तो काय व्यवस्था? हाँ, दारू पीहूँ तो ना। हैं? हाँ, हाँ। ये बउआ दिहे तो ना। कुकुर दिहे, एक टंगड़ी। हाँ। माने मोर 5 साल तक मोर दारू और जिंदाबाद, हाँ। है ना? दूँ तोला। हाँ। बाबा, हाँ। हाँ। मैं दूँ तोला तो वोट। मोला एक ठन दारू अउ कुकरी में तो मैं का फुला जहूँ मैं। हट। एक नंबर के आदमी है भाई। हाँ भाई, एक नंबर के आदमी है। मोला दारू देथे, मुर्गा देथे, भारी मजा आ जाथे भाई, मजा भाई। आथे भाई। बहुत मजा आथे। अरे यार, ओखर कस आदमी नहीं देखेंव भाई मैं। मगर थोड़ा कुकुर असन हावे ना थोड़ा सा। हव, हव। पद के ललचाहा हे बिकट। हाँ? पद के ललचाहा हे। पद के ललचाहा हे गा, हाँ। का बताबे? मगर ना, विकास ठाकुर अच्छा आदमी हे। अच्छा आदमी भाई, एक नंबर आदमी। हाँ? गरीब के दुख दर्द समझथे भाई, विकास ठाकुर। अरे हाँ, भानु प्रताप ह, साले का बताबे वो ना, अतका जोजवा असन लगथे ना, का बताबे? बताबे? एकदम से ना, मोला देखे के मन नइ करे ओला। मोला तो मारे के मन लगथे भाई, मैं का पट बताओं? पट मारे मन पट। करथे ओला। साले मगर ना, बस दारू दे बस, देथे रे। एक नंबर लगे, दारू मजा आ जाथे यार। हाँ भाई। मगर ना, हमन ना वोट ना, ओला नइ देबो हमन। नइ देवन, नइ देवन, नइ देवन। हमन वोट देबो विकास ठाकुर ला। विकास ठाकुर ला। अच्छा आदमी, अच्छा हे। आदमी भाई हो। और वो अच्छा काम करही। हव। है ना? हव। है ना भाई? हव। हाँ। भानु प्रताप ला वोट नइ देना। भले ओकर खा खाबो। लेबो। ओकर संग घूमबो। ओकर देना नइ हे। देना नइ हे। है ना संगवारी हो। इही बर भेजे हंव तुमन ला। अरे दाऊ जी। इही बर भेजे हंव। मैं बांटा कहिके, तुके पीहा कहिके भेजे हंव। दाऊ जी, दाऊ जी। तो सब सामान बांट के आ गेन हमन। ऐसे? हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड। और तोर असन मैं आदमी नइ देखे हंव दाऊ जी। हाँ, वेरी गुड, हाँ। एक नंबर का आदमी हे। चलो, चलो, चलो। अउ बांटे जाना हे। हाँ। अउ हाँ, चलो, चलो, चलो। हाँ। चलो, बांटे जाना हे यार। तुमन जा, घोष कराओ नहीं। तुमन ला कब के खोजत हंव मैं ह। कोनो सियार रतिस, अइसे के, चलो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। फिर से मैं ह आ गे हंव हमर भानु प्रताप ठाकुर के पास। फिर से हमर ये ह बताही कि ये का का काम करे हवे। तो जी, क्या क्या काम हुआ है अभी क्षेत्र में? 10 साल में अभी तक उन्नति। हाँ। पहले पंचवर्षीय में जी। मैंने बाइक लिया अपने लिए। जी, जी, जी। दूसरे पंचवर्षीय में अपने लिए कार खरीदा। तो सर, आप कार लिए हैं, तो आप तो रोड नहीं बनाओ सर। ये इस साल चुनाव में हाँ सर। मैं हेलीकॉप्टर लेने वाला हूँ। हैं? रोड का जरूरत ही नहीं पड़ेगा। देखे तो सर। रोड का जरूरत ही नहीं पड़ेगा ना। जी, जी। हेलीकॉप्टर में चलूंगा, रोड की जरूरत ही नहीं है। हाँ, हाँ। हाँ, अब बनाएगा, बनाए देंगे। गिट्टी पत्थरा में डलवा देंगे, रेती रेती, चलेगा रोड। वो टेंशन वाली बात नहीं है, चलता है। जी, जी, जी। हाँ। बिल्कुल। और कार खरीदे हैं, मतलब, अपने घर के लिए बना लिया हूँ मैं रोड वोड। अब बाकी देख लेते हैं। और बाकी मैं खरीद लूंगा अपने लिए। मगर आपके जो है, मतलब, विपक्ष वाले, मतलब, पार्टी, वो तो बहुत सारा काम करे हैं, रोड बना दिए, ये बना दिए, वो बना दिए, मगर आप में क्या किए हैं? नहीं, नहीं, हमने बनाए हैं ना। क्या बनाए हैं? रेती वाला बनाए हैं, गिट्टी वाला बनाए हैं। कौन सा? रोड जी। रोड? हाँ। खाने वाला रोड? नहीं, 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 नहीं। तो? चलने वाला रोड। हम बाइक में चलते हैं ना, गुड़ गुड़, खड़ रखिया, खड़ रखी चलते हैं, हाँ, वही रोड बनाए हैं हम लोग। हाँ। और बना देंगे किसी ना, अगले बार जीतेंगे ना, तो मस्त सड़क बनाएंगे, एक नंबर, बेहतरीन टाइप का। तो अब चलिए फिर, आज वोटिंग मांगते हैं। हाँ, हाँ, मैं वो जा रहा हूँ, जा रहा हूँ, है ना? जा रहा हूँ, जा रहा हूँ, जा रहा हूँ मांगने। आप मिल गए ना, तो इसीलिए है, नहीं तो जा रहा हूँ। सर, आप रहते हो छत्तीसगढ़ में, मगर आप हिंदी बोल रहे हो, ये तो बहुत बड़ी क्या, नेता लोग को बोलना पड़ता है। तो ये तैं तो छत्तीसगढ़ के हस न गा। तो का होगा भाई, कुछ कुछ लोग छत्तीसगढ़ सीखे ल पड़थे ना। कान ना बताओ जी। सीखे ल पड़थे ना। हाँ, तो ये बोलिस ना। हाँ, सीखे ल पड़थे भाई, हाँ। का करबे? कोनो कोनो मेर छत्तीसगढ़ी, कोनो कोनो मेर हिंदी, हमन मन ला बोले ल पड़थे नेता मन ला। कभू कभू इंग्लिश बोल देथे। आप मन कतका तक पढ़ाई करे हो सर? मैं अंगूठा छाप हंव भाई। वाह, देखा था। दूसरी पास, दूसरी पास, दूसरी पास हंव। हाँ, मतलब नाव लिख लेथंव, दूसरी पास हंव। अउ नेता जबरदस्त हंव। हाँ। हाँ। ठीक। तो चलो। बोल ले, कोई नइ हे भाई, मैं दूसरी पास हंव भले के, लेकिन हाँ, दमदार काम तो करथंव बढ़िया मैं। तो हमर जनता के कुछ बोलना चाहो तो आप मन देख के। जनता मन का हे, मोर तरफ से तो एक नंबर हे। सब झन ला सुविधा युक्त दुहूं। फ्री ना राशन देत हो, हाँ, अगला आदमी दिही चे, महूं दुहूं। अंत म दुहूं चे महूं ह। चल, देखथन। देखते हैं आगे क्या होता है। चलो। आज तो मोर चुनाव हो गे, अब परिणाम आए ला बाकी हवय। आ जाही 2 मिनट म, आज हे, आज मैसेज तो आने वाला हे, मैं इंतजार करहूं। आ गे भानु प्रताप सिंह ठाकुर, हाँ। ए, ये तो मोरे वोट हे। ओहो, मोर दारू पीस, मोर मुर्गा खाइस, लेकिन मोहिन नीतीश, हाँ, धेरे। विकास जी, आप चुनाव में आप जीत गए हैं, बहुत बहुत बधाई। ये चुनाव मैं नहीं जीते हँव, चुनाव हमार जनता ह जीते। जी, जी। जेन ह जनता ह अपन विश्वास जताइस कि मैं चुनाव में, मतलब, एक छोटे से मध्यम वर्ग के से आए हँव, जनता मन के बीच, मतलब, जनता ह अपन विश्वास जताइस, ये मोर जीत नहीं, जनता के जीत हे। तो आप कुछ कहना चाहत हव आप मन ह, जनता मोर बर बहुत भरोसा विश्वास करके ला हे, तो जनता अब ये हे कि अब जनता बर अब अभी से निर्भर होना हुआ। हाँ, जनता बर बढ़ चढ़ के ओकर बर काम लाना हे। जी, जी, हाँ। हाँ, जैसे कि रोजगार हाँ, हाँ। के साधन हे, शिक्षा के क्षेत्र में हे। हाँ। तो मैं बढ़ चढ़ के ओकर सुख में, दुख में, और जौन विश्वास करके मोला जिताए हे चुनाव में, तो ओकर बर मोला खरा उतरना हे। बस अपने कह के अपन वाणी विराम दे। ये वीडियो के उद्देश्य ककरो मन ला ठेस पहुंचाए के नहीं, संगवारी हो। हमर मन के उद्देश्य यही हे कि सही अउ गलत के चुनाव और सही सोच ला, सही सोच ला, अपन मतदान ला सही चुनाव करना हे अउ मतदान तो बिल्कुल करना हे। काबर, 100% आना ही आना चाहिए। क्योंकि कई झन मन का सोचथे कि नहीं, मतदान नइ करन, नइ जान, हाँ, नहीं, मैं नहीं जाऊँ। नहीं। मैं जाऊँ तो ये सोच नहीं लाना हे, लेकिन मतदान करना हे। तो जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी। जय छत्तीसगढ़।